أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, я Аллагь, бизин булай сыйлы гечелеге жыйгъан, бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан этгенге, бизин мусулманлардан этгенге Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, я Аллагь. Къардашлар, токъташгъан гьадислерде эсгериле, бир керен Аллагьу Тааланы эсгереген мажлисге барса, 1000 1000 гюнагь мажлислерде олтургъан мажлислени чаядыр деп айта, яхшы мажлислерде болмакъ, къардашлар. Бугюн биз жыйылгъанбыз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сююп, Аллагьу Таалагъа макътав этмеге, бизге шулай сыйлы болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам йибергенине, сыйлы болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан этгенге Аллагьу Таалагъа шюкюр этмеге, Аллагьу Таалагъа тилемеге жыйылгъанбыз. Я Аллагь, Аллагьу Таала бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шапаатын насип этсин, я Аллагь. Къардашларым, булай сыйлы мажлислеге бармакъ, къардашлар, бек берекетли затдыр. Бу мажлислерден къайтгъан заманда гьар адам оьзюню ожагъына, малына, мюлкюне берекет булан къайтады. Гьажгъа барып гелген адам гьаждан берекет булан къайтагъандай гиби. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню яшавунда кёп тюрлю муъжизатлар гёрсетип гетген. Шо Пайхаммарны муъжизатларындан бизге гележекни де билдирип гетген. Эсгермеге сюемен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадисин. Оьзюнде эсгериле, айта: «يوشك أن يبطئ الفتح عليكم، فيسأل أفي الجيش من رأى رسول الله», – деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаларына айта: «Сизге бир заман гележек, – деп айта, – оьзю гетгенден сонг бу дюньядан, къазаватлагъа баргъан заманда бир къыйын кюйде сиз къазаватларда алажакъсыз шагьарланы», – деп айта. Шо заманда «فيسأل أفي الجيش من رأى رسول الله» деп айтып соралажакъ деген. Асгер башчы асгерни алдына чыгъып соражакъ: «Гьей, асгерни ичиндеги халкъ, сизин арагъызда бир адам сама бармы Пайхаммарны оьзюню гёзлери булан гёрген?» – деп айтып соражакъ деген. «فيقال نعم», – деп айта. Асгерден бир адам айтажакъ, асгьабасы чыгъып: «Мен гёргенмен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гёзлерим булан», – деп айтып. «فيستفتح به فيفتح الله لهم», – дей. Сонг о адамны арагъа салып: «Гьей, Есим Аллагь», – деп айтып, асгер башчы да, о бары да ичиндеги къазаватчылар: «Гьей, Есибиз Аллагь, шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны оьзюню гёзлери булан гёрген адамны гьюрмети учун тилейбиз, гьей, Есибиз Аллагь, бизге шу къазаватда оьрлюк бер», – деп тилежек деп айта. Шо оьрлюк шолагъа шо къазаватда болма да болажакъ деп айта. «ثم يأتي زمان». Сонг дагъы да бир аз заман гетежек арадан деп айта. «فيسأل أفي الجيش من رأى رسول الله», – деп айта. Шу асгерни ичинде Пайхаммарны гёрген адам бармы деп айтгъан заманда, «فيقال لا». Бир де асгьабалар да къалмай, бары да оьлюп дюньядан гетген заманда, «فيقال لا», ёкъ, бир адам да Пайхаммарны гёрмеген деп айтып, бир де асгьабалар да къалмагъан заманда шолай жавап гележек деп айта. «فيسأل أفي الجيش من رأى من رأى رسول الله», – деп айта дей. «Бармы асгерни ичинде Пайхаммарны гёрген адамны гёрген адам бармы?» – деп айта дей. «فيقال نعم», арасында бир адам чыгъып: «Мен гёргенмен, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрген асгьабаны мен гёргенмен гёзлеримден», – деп айта дей. «فيستفتح به فيفتح الله لهم», – дей. Сонг асгердегилер де бары да гётерип къолларын тилежек Аллагьдан: «Гьей, Есибиз Аллагь, шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гёзлери булан гёрген адамны гёрген адамны гьюрмети учун тилейбиз, шу къазаватда бизге оьрлюк бер», – деп айтып, деп айтды. Шолар шо къазаватда, шо адамны гьюрмети учун оьрлюк де болажакъ шолар шо къазаватда. Къарагъыз, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрсе нечик берекет ёгъа, гёргенлеге де нечик берекетлер ёгъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтып токъташгъан гьадисинде: «طوبى لمن صافحني، أو صافح من صافحني، أو صافح من صافحني إلى يوم القيامة», – дей. «Талайлы адамдыр», – деп айта. «Насип болгъан адамдыр алай адам, мени къолумну алгъан адам», – деп айта. «Или шу мени къолумну алгъан адамны къолун алгъан адам», – деп айта. «Мени къолумну алгъан адамны къолун алгъан адам», – деп айта. «Шу къиямат гюн болгъунча», – деп айта, «шу силсила», – деп айта, «шу цепочка», – деп айта. «Шу уьзюлмей, мени къолумну алгъан, къолумну алгъан адамны къолун ала туруп, къиямат гюн ерли, ким ала туруп гетсе», – деп айта, «шолагъа шо берекет ёгъар», – деп айта, «шолар насиплер», – деп айта. Къардашлар, алимлер булан кёп болмагъа тарыкъ. Аллагьу Тааланы, Пайхаммарны эсгереген мажлислерде кёп болмагъа тарыкъ. Яшланы илмуну кёп охутмагъа тарыкъ. Гьафизлер этмеге тарыкъ, алимлер этмеге тарыкъ. Валлагьи, къардашлар, бу дюньяда, бары да дюньядан да, дюньяны ичиндеги бары да алтындан да, матагьдан да, байлыкъдан да, парахатлыкъдан да, барлыкъдан да артыкъдыр, къардашлар, оьзюнде бир алим яшынг болса ахыратда. Огъар тиеген зат ёкъ. Къардашлар, эсгермеге сюемен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны муъжизатын, лап уллу муъжизатларындан бириси Миъраж гече болгъан затны. Шунда бар бизге алмагъа бир уллу, бир дарсдыр бизге, барыбызгъа да. Гьар вакъти гьали кёп бола адамлар, неге тарыкъ онда бармагъа, неге тарыкъ уьстюне бармагъа, валилени уьстюне бармагъа, машайихлени уьстюне бармагъа, сыйлы ерлеге баргъан булан не бола, ондан не берекет бола дегенлер бола. Гьар адамны оьзю этген заты болмаймы дегенлер бола, къардашлар. Шугъар, къардашлар, эсгермеге сюемен токъташгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин. Миъраж гече Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагь булан ёлукъма барагъан гечеде, ёлунда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта гьадисде: «مررت ليلة أسري بي», — деп айта, — «على موسى وهو قائم يصلي في قبره», — деп айта. Миъраж гечеге барагъан заманда, деп айта, Буракъны уьстюне де минип, Жабрайыл малайик де булан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам барагъан заманда, деп айта, мен, дей, Муса пайхаммарны къабурну янында токътадым, дей. Ва гёрдюм мени гёзлерим булан, эки де гёзлерим булан, дей, Муса пайхаммар къабурну ичинде эретуруп намаз къыла эди, деп айта. Барыбыз да билебиз, Пайхаммарны къабуру да сав экен. Сонг аз заманда минип онда гетген заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дагъы да бираз ёл юрюген заманда, Жабрайыл малайик айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «Я Мугьаммад, тюш шунда», — дей. «Шунда эки ракаат намаз къыл», — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюне гёрсетген ерде эки ракаат намаз къылгъан заманда, Жабрайыл малайик айтгъан: «Сен билемисен къайда къылдынг эки ракаат намазны?» — деген. «Билмеймен», — деген. «Къайда къылдынг?» — деген. «Сен къылдынг Иса пайхаммар тувгъан ерде эки ракаат намаз къылдынг», — деген. Сонг дагъы да бираз да ёл юрюген заманда, Жабрайыл малайик айтгъан: «Тюш, гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, эки ракаат намаз къыл шу ерде», — деген. Тюшюп, Буракъдан да эки ракаат намаз къылгъан терекни тюбюнде. «Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, сен къайда къылгъанынгны билемисен эки ракаат намазны?» — деген. «Сен къылдынг Муса пайхаммар Аллагьу Таала булан сёйлеген ерде къылдынг намазны», — деген. Къарагъыз, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, инсанланы инг сыйлысы, минип Буракъгъа да Жабрайыл амин булан Аллагьу Таалагъа ёлукъма бара, етти къат кёклени, етти къат ерлени, Аршгъа бара, Курсгъа бара, женнетлеге бара, Аллагьу Таалагъа ёлукъма бара, лап да баракатлы да, лап да нурлу да ери Аллагьу Таала тюгюл. Барагъан заманда, Аллагьу Таалагъа ёлукъма барагъан заман Жабрайыл малайик Муса пайхаммарны къабурну къырыйында токъта дей. Неге? Муса пайхаммарны берекетлери тюшсюн деп. Барагъан заман тюшюп, Тур Сайнада намаз къылды. Неге? Аллагьу Таала Муса пайхаммар булан сёйлеген ерни шо ер берекетли ер экенин англата. Шонда къылды деп айта. Иса пайхаммар тувгъан уьйде, Байтул Лахмда, шонда намаз къылды деп айта. Шо ерни берекети де болсун. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге уьйретип гелген, нечик биз эдеп этип юрюме тарыкъбыз, не ерлерден биз баракат алмагъа тарыкъбыз, нечик ерлеге биз бармагъа тарыкъбыз. Барыбыз да билебиз, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мусадан да, Исадан да сыйлы экенин. Муса да, Иса да Пайхаммарны артында болгъанын да билебиз. Муса да, Иса да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны байрагъыны тюбюнде де болгъанын билебиз. Пайхаммар саллаллагьу, далил сюеген адамгъа муна гьана, къардашлар. Пайхаммардан да, Жабрайыл малайикден де дагъы уллу дарс береген адам бармы бизге? Муна гьана бизге дарс, къардашлар. Гьали эсгерейим, къардашлар, сизге бир жыйылгъанбыз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сююп, я Аллагь, бизге ону шапаатын насип этсин, я Аллагь. Пайхаммарны сюювюню гьакъындан, Пайхаммарны нечик сюймеге тарыкъбызны гьакъындан эсгерейим. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны кёп сюеген асгьабасы болгъан Билал асгьаба, муаззин Расулуллагь деп айтып, Пайхаммарны намаз чакъырагъан адамы. Пайхаммарны бек сюе болгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетген заманда бу Мадинада токътап болмай болгъан. Межитге барса, Расулуллагь эсине геле. Бир уьйню къырыйына барса, Расулуллагь эсине геле. Терекни къырыйына барып токътаса, Расулуллагь эсине геле. Къайсы орамгъа барса, не ерге барса, я шу ерде Пайхаммар булан бираз алдын шуну этип тура эдик дагъы, шу ерде шуну хабарлагъан эдик дагъы, шу ерде шуну эретургъан эдик дагъы деп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсине гелип, къуру къайгъырып тура болгъан. Чыдап болмайгъанына, арадан бираз заман оьтген заманда барып Абу Бакр асгьабагъа айтды, радияллагьу ангьу, халифагъа: «Я Абу Бакр Сыддыкъ, ярай буса, магъа ихтияр берсенг, мен болмайман шу Мадинада туруп, Пайхаммар эсиме геле къайда барсам. Ярай буса, магъа изну берсенг, мен Шамгъа къазаватгъа барайым», — деген. Бу заманда Абу Бакр Сыддыкъ айтгъан: «Мен сагъа изну бермеймен, сен гетсенг, ким чакъыра бизге намаз?» — деген. Бу айтгъан: «Я Абу Бакр Сыддыкъ, мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетген сонг бир адамгъа да намаз чакъырмайман», — деген. О заманда Абу Бакр айтгъан: «Мен сагъа гетмеге изну бермеймен», — деген. Сонг Билал айтгъан: «Я Абу Бакр Сыддыкъ, эгер де сен мени азат этген бусанг, сен саялыгъа, сени янынгда турсун деп айтып, мен токътайман шунда», — деген. «Амма сен мени азат этген бусанг Аллагь биллагь учун, тилеймен, мени Аллагь биллагь учун къазаватгъа барма къой», — деген. Шо кюйде Билал асгьаба чыгъып гетген къазаватгъа Шамгъа. Бир нече йыллар гетип, къазаватларда къазават эте туруп, арадан заман гетген заманда тюш гёре Билал асгьаба. Гече тюшюнде Расулуллагьны гёре. «ما هذه الجفوة يا بلال؟» «Гьей Билал, неге булай бек пашмансан? Неге юрегингден сени бу пашманлыкъ гетмей, неге бек къайгъыргъансан?» «أما آن لك أن تزورني؟ Сагъа мени къырыйыма гелмеге, магъа зиярат этмеге заман болмадымы?» — деген. О заманда Билал асгьаба эртен болгъунчагъа къарамай, егип атын да, салып ерин де, тербенген Мадинагъа барып Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къабурун зиярат этмеге. Бир нече йыллар ёлда юрюп, токътамагъан гьалда Мадинагъа етишген заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къабурун гёрген заманда, къучакълап къабурун да, къардашлар, бир о аягъын шыйып, бир бу аягъын шыйып: «Я гьабиби, я Расулаллагь», — деп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны эсгере болгъан. Аллагьу акбар! Шо кюйде йылай туруп, арадан бир заман гетген заманда, Гьасан, Гьусейин геле, Пайхаммарны, Али асгьабаны яшлары. Оланы гёрген заманда, олар бек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа ошай болгъан. Оланы гёрген заманда бирден-бир йылаву артып, бири ону къучакълап йылай, бири муну къучакълап йылай туруп, арадан бир гесек заман гетген. Бираз сабур болгъан заманда адамлар тилеген: «Я Билал, бизге намаз чакъыр гьали», — деп. Билал айтгъан: «Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гетген сонг намаз чакъырмагъанман, чакъырмайман бир адамгъа», — деген. Сонг Гьасан, Гьусейин, Пайхаммарны яшлары, Али асгьабаны яшлары тилеген заманда, «Чакъыр гьали» деген заманда, Пайхаммарны къызыны Фатимату Загьраны яшларына, олагъа къару къайтарып болмай, олагъа акъыл этип болмай, минип межитни къапусуна да намаз чакъырмагъа гелип турду деп айта. «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деген заманда деп айта, Мадина чайкъалды деп айта. «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деген заманда дагъы да бек чайкъалды Мадина деп айта. «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» деген заманда деп айта, Мадинаны агьлулары: «Я, не болуп къалды? Пайхаммар тувуп къалдымы?» деп эсине гелди дей. «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» деген заманда, гертилей де Пайхаммар тувду деп айтып дей, халкъ, бары да халкъ орамлагъа чыкъды деп айтды дей. «Ашгьаду анна Мугьаммадан» деген сёзге етишген заманда, Мугьамматгъа етишген заманда деп айта, Билал асгьабаны йылавлары гелип, шу ерде токътап, ахырын битдирип болмай токътады деп айта. Шо кюйде сюе болгъан, къардашлар, асгьабалар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны. Шо кюйде шолар жанын, малын, напсын къызгъанмай, оьзлени агьлуларын, аявлу яшларын ташлап, къардашлар, бизге динни яйгъан, къардашлар. Бизде бугюн, альгьамдулиллагь, эркинликлер бар. Мадрасалар бар, альгьамдулиллагь. Нечакъы да межитлер де бар, алимлер де бар. Илму алмагъа Аллагьу Таала эркинлик де берген, къардашлар. Гьали дюньяны артындан чабабыз деп айтып, динден арек болсакъ, нечик болур? Я Аллагь, Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге де шо Билал асгьабаны кими, о башгъа асгьабаланы болгъан сюювюнден пайын бизге де тийсин, я Аллагь. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къыямат гюн болгъан заманда оьзюню гьавуз булагъыны ичирме чакъыражакъ оьзюню умматын. «Гелигиз, мен сизге ичирейим» деп айтып. «Гелигиз, мен сизге сув, мени гьавуз булагъымдан ичирейим» деп айтып, оьзюню ичген заманда дагъы адам сувсап болмайгъан бир керен. Оьзюню ичинде, шо гьавуз булагъыны сувуну ичинде женнетни ниъматларыны бары татывлары бар деп айта ичинде. Онда бир адамланы къувалажакъ, гелме къоймажакъ гьавуз булакълагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къуваламажакъ, малайиклер къувалажакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, къоюгъуз деп айтгъан заманда, малайиклер айтажакъ: «Я Расулаллагь, сен билмейсен, булар сен гетгенден сонг нечик яшагъанын, не этгенин бу яшавда», — деп айтып. Олар нечик гюнагьлар этгенин билген заман билмейсен деп айтажакъ. Сонг айтажакъ: «Я Расулаллагь, сени бу яшларынг, бу сени умматынгдагъылар, булар гьарам ишлер этеди, урула эди, ичеди, зина этеди, бир-бирин оьлтюреди», — деп айтгъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: «Гетигиз мени алайымдан, арек болугъуз, арек болугъуз», — деп айтып, оланы къувалажакъ, къардашлар. Шо ерлерден болуп къалмакъдан Аллагь сакъласын, я Рабби. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьавуз булагъындан ичмек, къардашлар, уллу насипдир. Дагъы да уллу насипдир о гьавуз булакъдан ичеген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню къоллары булан ичиржек. О дагъы уллу насипдир, о Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къолларындан ичмек, къардашлар. Дагъы да уллу насипдир, къардашлар, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам булан Фирдавс женнетде даимге болма, о дагъы да уллу сыйлы затдыр. Я Аллагь, Аллагьу Таала насип этсин Фирдавс женнетде де Пайхаммар булан болмагъа, гьавуз булакъларындан ичмеге, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны шафаатын болмагъа. «Ман агьаббани кана маия фил жанна», — дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. «Ким мени сюйсе, шо адам мени булан женнетде болур», — деген. Я Аллагь, бизге, барыбызгъа да, гертилей де Пайхаммарны да сююп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю де бизин сюегенлерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин. Аллагь рази сизге де болсун, я Аллагь. Аллагьу акбар. Аллагьу акбар.